Devi avè un omu, u mo amicu Ronni, sai quellu chì face a barba, eh? Chì face a barba? Insomma. Fà pianu, eh? Mi rompe in di scale, ùn ti temi. Hanu saccatu u nostru omu, eh? Un omu cum'è bè, u nostru omu. È andemu ind'è Ronni, allez. Bella, hè strettu, Margarita. Tù ci sì stata quì, Pasqualona? Eiu cresciuta quì, Margarita. Possu dì nò? Ma Ronni, sarà partutu, u zitellu. Sò stanca, eh. Poi à mè mi piace à passighjà cù Ghjacintu, soprattuttu in u San Carlu. Ronni! O zitè, mì chì ci hè? Mì, mì, mì. Oh, Ronni, o zitellu! Bonghjornu, zia Margarita. Oh, zia Margarita hè quì, sò ghjunta à vede ti, mì, chì faci, mì, quale zitè? Allora. Ma ti faci fà a barba? Iè, ah, cumu? Ah, a barba hè superiore puru à tè, aiò. Oh, Ronni, allora, vai, vai, mì, taglia bè, mì, fà vede. Pasqualona, fatti fà a toia, nò? Nò, hè a toia di noi, eh. È tutti l'ormoni chì cumencianu à cresce, oh, mì. Uè, attenzione, mì chì l'ammozza u coddu, mì ti polsa, eh, mì. Fà un pò ancu, fà un pò pruvà. È eiu facciu à ghjucà cusì, fà vede, fà vede, dammi a penna, dammi. Oh, ciò chì t'hà fattu? Dammi sta faccia, oh, ciò chì t'hà fattu? Oh, Madonna. Allora, aspetta, ti chì t'amica. Attenzione, mì. L'aghju fatta, u tintu di ghjucà. Bon, ah, hè mortu, ma l'aghju fattu, ah, fà vede. Fà pianu, eh. Aspetta. Oh, Madonna. Iè. Ma chjama à Pichetti. Dimmi chì hè cusì. Oh, Madonna. Aspetta, cusì. Oh, Diu. Taglia questu mì. Questu ti pò. Vabbè, aspetta, facciu cusì. Cusì, oh, cusì, oh, cusì. Zia Margarita, basta, basta, basta. Dai. O Ninnì. Allò? Ninnì, aspetta, m'accudda u caffè, semu in sottu, quì ind'è Ronni. Prima di piglià un incunellu è po dopu volemu ind'è tè. U mo amicu, sò micca ciunca, nò? Allez, allez, va bè, va bè, à dopu, allez. Oh. Bon, allez, mì zitè, à prestu, eh. Allez, veni, Pasqualona, allez, moviti. Vabbè. Ah, vedi, zì. Allez, veni quì.